Go back, go back. You fit take the after party. That thing where the people talk, you take am to shop. Take one. Enemy say light. E be live, I dey live. My photography guy dey. Na the photography guy dey. I talk am. I talk am, so make I no worry. Bad. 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 Yes, sir. Okay. We are live at Ko TV. Mafee mi akɛ, wɔle bo shi, every 3 months, 2 months, ogbɛi tsake. Wɔbaasumɔ akɛ bo diɛŋtsɛ oba introduce, wɔkɛ wɔ Ga fɛɛ. Atsɛɔ mi Doctor Ivan Sete. Miji Serepo Maŋtsɛ, ni Doctor Abotsi Mijete. So, ŋmɛnɛ Kojo We Shia mli, ŋmɛnɛ mɔ otu fɔ wɔye kpekple. Wɔtsɛ wɔnyɛmimɛi Bɛdi Aku We, koni tɔmɛnu wɔ fioo lɛ lɛ. Bɔ iye wɔ lɛ. Sana kpekple. Kɛ wɔjɛ biɛ wɔya Bɛdi Aku We, koni wɔye kpekple. Mɛni, mɛni kusum pɔtɛɛ ni yaa nɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ? Ŋmɛnɛ, tɔ be ni wɔle Gamɛi. Tswa kpekple. Kpekple ni wɔshwaa. Yɛ Blɔfo mli wɔkɛɔ lɛ akɛ hooting at. Because shɛni, hɔmɔ baye Gamɛi waa, ni nugbɔ nɛɛ, shi ni wɔba nɛɛ. Ni amɛnyɛ amɛdu. Amɛdu ŋmaa, kɔŋ, ni amɛkpa. Ona akpa nii ni, basi na ho nii ni, koni wɔfee wɔye. Koni ana mli. No ji wɔkɛ, wɔshɛ, wɔye kpekple. Dɔŋŋ ŋmɛnɛ Kojo We Shia mli, wɔye kpekple. Kɛ wɔjɛ biɛ nɛɛ, wɔya Bɛdi Aku We, koni wɔye kpekple. Nɛkɛ kpekple ni weku shia enyɔ nɛɛ ye, mɛni pɔtɛɛ etsɔɔ? Etsɔɔ akɛ, Gamɛi, etsɔɔ wɔ ekomefee, kɔ ba na. Wɔba wɔtu ni wɔye kpekple. Jeee akɛ wɔsumɔɔ lɛ akɛ shi. Kɛ oye nii, aloo, etsɔɔ ekomefee, etsɔɔ nɔyaa, kɛ nibii. Wɔbua wɔhe naa, wɔyeɔ nii yɛ wɔshia mli, yɛ shikpɔŋ naa, wɔyɔɔ wɔshia naa. No tsɔɔ akɛ bɛ, wɔfɛɛ, wɔfɛɛ. Afi nɛɛ hu, wɔna akɛ ajo kpele, ni ajo kpele pɛ, bɛ sɛɛ baaya fã. So far, mɛni gbɛjianɔtoo yɔɔ, akɛ afi ko etsɛ. Afi ko etsɛ, bɛ afi ekpaa mli nɛɛ, aya sɛɛ enyɔ. Shi afi nɛɛ, bɛ, wɔsɛɛ baaya fã. Bɛ ni ji Sohaa, bɛ, Sohaa leebi. By this time, sɛɛ fã nɛɛ, bɔ ni wɔjo kpele ni wɔye kpekple, bɛ sɛɛ baaya fã. Bɔ ni tsɛ kpo mɛi ni yɔɔ, je ko je nɔ nɛɛ fɛɛ. Je ko je nɔ nɛɛ fɛɛ, bɛ Sohaa ni ba nɛɛ. Bɔ sɛɛ, ni ji dɔte sɛɛ, ni ji, wɔ Kojo We ni yɛ wɔsɛɛ baaya fã. Bɔ bɛ, sɛɛ wɔbaakɔ nɔ ko. Yoo, wɔyɛ mli nɔ kɛ wɔbaagba sɛɛ. Kɛ oyɛ live Ko TV ona kɛ weku shia enyɔ fɛɛ. Kɛ okɔ ona akɛ shi Kojo We kɛ Bɛdi Aku We, kɛ be ni amɛfeɔ lɛ daa afi lɛ. Bɛdi Aku We eba Kojo We shia mli ni amɛye kpekple kɛ be ni amɛyeɔ lɛ daa afi lɛ. Enɛ tsɔɔ suɔmɔ kpaa ni ka weku enyɔ teŋ. Ewɔ kɔkɔ biɛ nɔ wɔna akɛ weku enyɔ fɛɛ, amɛbua kutuu yɛ kpekple lɛ ni aye. Bɛdi Aku We kɛ Kojo We, suɔmɔ kpaa ni ka amɛteŋ kɛ esa afi lɛ. Amɛwoɔ mli, amɛkɛ wala woɔ mli. Otsɔɔ akɛ amɛyeɔ nii ni kɛ tsa, koni ana suɔmɔ kpaa ni ka amɛ, ni suɔmɔ kpaa ni ka amɛteŋ. Wɔkpakpa biɛ nɔ wɔna akɛ, aye nii etsɛ, aye nii etsɛ. Wɔna akɛ kɔmɛtɛ pii kɛ sɛɛ kɛba. Kɔmɛtɛ pii kɛ sɛɛ kɛba. Kɔmɛtɛ pii kɛ sɛɛ kɛba. No, kpo ŋmɛnɛ, agbakɔ ashwa nii, no. Bɛdi Aku We kɛ Kojo We, suɔmɔ kpaa ni ka amɛteŋ, daa afi lɛ, nɛkɛ ji be ni amɛfeɔ. Ni abaye yɛ Kojo We shia mli nɛɛ, abaaya Bɛdi Aku We hu, ni abaaye nii nakai nɔŋŋ. Kpekple nɛɛ ni mashɛ bɛ shia akɛ shi, abaanyɛ aye fɛɛ daa ni abaashi. Abaanyɛ aye fɛɛ. Kɔkɔ biɛ nɔ wɔna akɛ awele awale nɔ wa de tsɛ. Wɔyɛ onukpa kome yɛ biɛ. Onukpa, mina akɛ, oyɛ dɔ wa, oyɛ live yɛ Ko TV. Oyɛ live yɛ Ko TV. Oyɛ live yɛ Ko TV. Ŋmɛnɛ, agbakɔ yɛ Ko. Badu wɔkɛ bo agba sane. Ŋmɛnɛ agbakɔ yɛ Ko. Ashwa nii. Wɔba Kojo We, wɔna akɛ Bɛdi Aku We eba Kojo We. Ni shia enyɔ, amɛbɔle kutuu ni aye kpekple. Mɛni kusum pɔtɛɛ ni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ? Wɔbaabi akɛ, ŋmɛnɛ agbakɔ yɛ Ko ashwa nii, Bɛdi Aku We kɛ Kojo We, Bɛdi Aku We eba Kojo We shia mli, ni amɛ afee kusum, amɛkoto shi yɛ kpekple, amɛ fɛɛ amɛye. Ŋmɛnɛ wɔbaabi akɛ, mɛni kusum pɔtɛɛ yaa nɔ yɛ Kojo We shia mli? Efee ko be nyɛ na grɛŋgrɛŋ mada, ni kpɛlɛ fans. Efee bɔ ni afɔɔ lɛ feemɔ daa afi lɛ. No ji nɔ ni atsa nɔ nɛɛ. Nɔ ni tsɛmɛi awɔle ji akɛ shi Kojo We kɛ Bɛdi Aku We nyɛmimɛi. Wɔ ŋmɛnɛ ni agbakɔ ni aye kpekple nɛɛ, titri yɛ. Ajɔ shi yɛ Kojo We. Abaaye yɛ Kojo We fɛfɛo. Bɛdi Aku We bii fɛɛ baaba. Bɛ kɛ aye kpekple nɛɛ, kɛ agbe naa kɛkɛ wɔ wɔtee Bɛdi Aku We. Mikɛ wɔ kɛye kpekple. Be ni afee ni nakai nyɛmi suɔmɔ ni yɔɔ. Etsa yi ni yaa nakai daa. Wɔ wɔna wɔbii nɛɛ, wɔkɛ Bɛdi Aku We bii fɛɛ yɔɔ. Kɛ gbe naa wɔbaa Bɛdi Aku We. Nakai ni. Kɛ nyɛgbe naa nyɛ, nyɛbaaya Bɛdi Aku We kɛkɛ nyɛyaye amɛnɔ. Afi nɛɛ, ona akɛ ajo kpele, ni ajo kpele pɛ bɛ sɛɛ baaya fã. For the past 6 years, sɛɛ yako fã. So far, te ona, kɛjɛ kpele joo mli kɛbashi biɛ nɛɛ, te ona Kpone afi yeli nɛɛ tɛŋŋ? Efee akɛ, nibii pii yɛ ni still wɔhiɛ improvement, wɔhiɛ ni esa ni wɔnyɛ wɔwa ni tsakemɔ aba mli. Kɛ okwɛ kpele ni ajo afi nɛɛ, kɛ blema kpele komɛi ni wɔna daa, wɔna akɛ difference agbo yɛ mli. Blema nɔ ekomɛi ona akɛ, yes. Akɛ kpele ejo fũ, gidigidi, gidigidi, ni aya nakai ni afee lɛ nakai. Anyɛ blema, nɔ fɛɛ nɔ akɔ, in fact, ŋmɛnɛ kwraa ni mikɛ bo damɔ shi, manyɛ mala kpele lala, blema lala lɛ diɛŋtsɛ tamɔ, enu. Jwɛi we kome, jwɛi we kome, jwɛi we kome. Eya tsɛ mɔ ko gbɛ, be kɛ sane ba. Kɛkɛ, kɛ issue baba ni ehi. Shi manyɛ mala to mɛni, ejaakɛ tsɛ. Ana tsui ni ala. Nakai ni, nakai ni, nakai ni. Lala ji ni. Nibii komɛi ni awo, ni fɛɛ fɛɛ lɛ ba. Shi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ nɔ, mɛi komɛi ebafata he. Wɔkafã nɛkɛ yaa kɛkɛ aya. Efee tamɔ aya 2 feet. Enɛ ji nɔ ni wɔkpa maŋtsɛmɛi afã aya kɛ amɛkwɛ, koni asa. Ni ajo kpo nɛɛ tɔ, ni wɔsɛɛ baaya fã. Wɔsɛɛ baaya fã tɛ. Wɔsɛɛ baaya fã tɛ, bɔ ni esa ni wɔkwɛ, koni wɔjaje nibii fɛɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ afee jogbaŋŋ. Nɔ ko mɛni ji oti ji akɛ, kɛ sɛɛ aya fã, ehaa ni gbɛ nɔ fioo basaa, especially wɔnyɛ wɔ control traffic lɛ. Wɔ ekomɛi ni esa ni ana hejɔlɛ jɛmɛ, koni afee ni maŋtsɛmɛi kɛ mɛi anyiɛ. Obaana akɛ yɛ lɔle hu, mɛnɛ hu, mɛnɛ hu, afee ni wɔkpa fã aya kɛ. Kɛ baanyɛ lɔle ji asa amɛfã amɛna yɛ police station nɛɛ jɛmɛ. Abaanyɛ amɛtsɔ cassava fã, aloo abaanyɛ atsɔ abiɛji kpla, ni akɛba. Obaafee ni akɛ mifo naa, mifo naa, ato nakai gbɛ nɔ, makɛɛ atsi nakai gbɛ enyɔ nɔ, otsi nakai ta, atsi nakai gbɛ fɛɛ nɔ ni akɛ nibii eshwie nɔ bɛ ni afee ni anyɛ a divert gbɛ kɛtsɔ jɛmɛ. No kɛ mifo naa, jɛmɛ lɛ nakai afee nɔ ko yɛ. Wɔda Nyɔŋmɔ shi yɛ. Agbɛnɛ, wɔbaawa, koni mɔ fɛɛ mɔ awo nitsumɔ, nifeemɔ. Enɛ be biɛ, mɛi wɔ drag wɛ mɛi komɛi kɛɛ, wɔŋjamɔ, wɔŋjamɔ. But ŋmɛnɛ ni wɔ fɛɛ wɔba maŋ, wɔna akɛ jeee wɔŋjamɔ, wɔmaŋ kusum ni. Ni esa wɔfo yafã maŋ. Nakai ni. Wɔna wɔteŋ mɛi komɛi ni wɔsumɔɔ wɔya jogbaŋŋ. Nakai ni. Yoo, sabo nukpa yɛ mɛi komɛi jio. Nakai ni. Shi kɛ maŋ kusum ni afee lɛ esa ni wɔfo. Nakai ni, kusum ni, yoo. Mifite obi, mina akɛ oye kpekple nɔ, mifite obi, nɔ mani, ojo ena mɛ koni nyɛye kpekple, tamɔ bɔ ni etsɔ yɛ wie, Bɛdi Aku We kɛ Kojo We suɔmɔ kpãa ni kã amɛteŋ, no ji nɔ ni amɛjieɔ kɛtsɔɔ, daa afi nɛkɛ ji be ni amɛfeɔ lɛ, Bɛdi Aku We baaba Kojo We, kɛkɛ amɛye, kɛkɛ Kojo We tee Bɛdi Aku We, bɛ aye lɛ nɛkɛ, enɛ tsɔɔ suɔmɔ kpãa ni kã amɛteŋ, no daa afi, amɛwoɔ mli hewalɛ, kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ, wɔhiɛ komɛi hu yɛ shia mli, Kojo We onukpai komɛi hu yɛ shia mli ni amɛmiikwɛ ni nɔ fɛɛ nɔ baaya jogbaŋŋ. Nɔ ko yɛ live yɛ Kpone TV lɛ nɔ, nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni Bɛdi Aku We kɛ Kojo We, nɛkɛ ji bɔ ni amɛfeɔ lɛ daa afi. Ni aye ata yɛ biɛ nɛɛ, abaaya Bɛdi Aku We ni abaaye lɛ nakai nɔŋŋ. Nɔ, mɛi ni kwɛɔ wɔ live yɛ Kpone TV lɛ, wɔyɛ Kojo We shia mli, shia wulu lɛ mli, jɛmɛ wɔyɔɔ. Ni Bɛdi Aku We eba Kojo We, abafee kusum ni sa ni afee ni amɛye kpekple yɛ Kojo We. No, nakai nɔŋŋ Kojo We bii lɛ hu baaya Bɛdi Aku We ni abaaye kpekple nakai nɔŋŋ. Nɛkɛ ji bɔ ni afeɔ lɛ, nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni afeɔ lɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɔ obaana akɛ, hiɛ edɔ waa diɛŋtsɛ, hiɛ edɔ waa diɛŋtsɛ. Mɛi ni awo wu, awo wu kɛ nibii fɛɛ yɛ biɛ nɔ obaana akɛ, hiɛ edɔ waa ni awo wu. Hiɛ edɔ waa yɛ biɛ nɛɛ ni awo wu jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɔ obaana akɛ, wɔtsɛmɛi hu yɛ biɛ nɛɛ ni amɛmiikwɛ ni nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ jogbaŋŋ. Ashwa nii omo, shi enɛ suɔmɔ kpãa ni kã Kojo We kɛ Bɛdi Aku We teŋ lɛ, no ji nɔ ni onaa yɛ o screen lɛ nɔ. Wɔtsɛŋ tsɔ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ Bɛdi Aku We koni, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ Bɛdi Aku We koni no wɔkwɛ gbɛjianɔtoo ni yaa nɔ. No wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ shia krokomɛi hu ni wɔkwɛ kusum ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ shia krokomɛi hu ni wɔkwɛ kusum ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ. Nɔ ko yɛ live lɛ, ŋmɛnɛ lɛ wɔbaafee lɛ bit, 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 bit. Kɛ eba 20 minutes biɛ wɔtee, 15 minutes biɛ wɔtee. Wɔbaa end yɛ biɛ nɛɛ ni wɔya shia krokomɛi hu ni wɔkwɛ kusum ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ. Nɔ ko yɛ live yɛ Kpone TV lɛ, kaashi kwraa, wɔmiifo wɔhe kuku. Wɔbaaba very soon. Wɔmiifo wɔhe kuku. Wɔbaakɛ views lɛ dɔŋŋ ni yaa ŋwɛi. Views lɛ dɔŋŋ ni yaa ŋwɛi. Shi wɔbaafo wɔhe kuku ni wɔba, wɔbaafo wɔhe kuku ni wɔba. Yoo. Yoo. Chale, yo, go, go. Chale, yo, mo go.